Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơ tơdrong apo kơplah oei hơ'lơ̆p oei minh dơnơ̆ng 'bơ̆t anih ayơ noh lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n nhen thoi minh tơdrong chơ̆ ưh tam mă keh 'lơ̆ng. Hơpơi kơ gơh păr kơpal plĕnh, hơpơi 'maih đei gơh dơ̆ng ala ŭnh hơdah kơpal anih pơdah, dah mă đĕch noh jơ̆ hơpơi pơjing tơdrong kiơ noh 'lơ̆ng rŏ tơpă pơm kơ teh đak đei hue lăng. Mă lei hơbŏ lăng ưh kơ đei bơngai bu đei hơpơi jing minh 'nu bơngai đĭch đam trŏ ưh? Ưh kơ đei bu hơpơi khan kơdih gô arih thĕng hrĕh, gô jang dôm lu tơdrong jang ưh kơ đei anăn lăm chăl arih 'nâu. Lăm teh đak pơư kơ tơdrong kĕ jei, anăn tơdrong jang păng tơdrong gơ̆p pơdrơ̆ng, lei pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n gơh sơng iŏk đon tơchĕng minh 'nu bơngai đĭch đam thoi nơ̆r bơtho đơ̆ng Yang Yêsu? Năr 'nâu, năr mă 16 khei 7, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l bai Apinh ăn kơ kon pơm đĭch đam. Kơplah oei hơ'lơ̆p, inh hơpơi jing minh 'nu bơngai chơ̆ hơmet gah hơbăn ao. Inh 'maih wă kơ gơh chơ̆ păng pơm dôm lu hơbăn ao 'lơ̆ng, đei trŏ kơ jơhnơr, đei tơ'bôh jơhngơ̆m. Inh 'maih yak năm jơ̆p kơ teh đak, truh tơ dôm anih pơdah tơ'bôh tih. 'Maih gơh jơ̆ bơngai lĕch hơtuch đơ̆ng rŏng, wă kơkuh kơ bơngai lăng hăm tơdrong hơyă gah tơdrong tơchĕng pơjing păng đơ̆ng kơdih akâu adrin. 'Noh jơ̆ hơpơi wă đơ̆ng inh mă tơdrong 'noh oei tam mă đei truh lăm 40 sơnăm đei hlôi. Na buăl thoi yơ? Kơplah oei hơ'lơ̆p, buăl đei hơpơi bơ̆ jang tơdrong jang kiơ? Minh năr 'nâu, inh tơchĕng wă kơ băt păng chơchă tơ lăm Google 10 khul tơdrong jang hơpơi đơ̆ng hơ'lơ̆p. Ưh kơ 'nguaih kơ đei tơchĕng, 'bok pơgang, pơm kĭch, gah tơdrong hơri, hŭr gre păr, bơngai kơdâu pơjei, păng bơngai pơjing chih tơdrong jang. Lu tơdrong 'noh juăt dêh bơih, mă lei buăl băt tơdrong kiơ ưh kơ đei lăm tơdrong chih hơmet 'noh ưh? 'Noh jơ̆ đĭch đam. Ưh kơ đei minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p ayơ đei hơpơi kơdih wă lŏ gô pơm đĭch đam ôh. Lăm teh đak, đĭch đam jơ̆ anih tơdrong jang hơtuch hloh, sư ưh kơ đei hloh, ưh kơ đei tơbăt hơnăn, ưh kơ trŏ kơ bơngai kăt che pơih blŭng a, kư̆m ưh kơ trŏ bơngai đei pơư lăm dôm tơdrong roi tơbăt kĕ jei. Lei na mă lăm tơdrong pơtih gia gah dôm lu bơngai jang apah lăm mir hơmu, Mathiơ chăl 20 trong 1 truh trong 16, kơdih Yang Yêsu đei tơ'bôh minh rup pơm tơplih đĭ dôm tơdrong 'noh. Minh 'nu 'bok yŏng tơ'ngla mir hơmu răt bơngai jang đơ̆ng pơge hrôih. Na pơtrơp răt thim lăm kơplah 9 jơ pơge, 12 jơ kơ'năr dơ̆ng, 3 jơ kơsơ̆, păng 5 jơ kơsơ̆. Tơdrong blư hlĭch đei truh kơplah đĭ năr, đĭ đăng bơngai, mă khan bơ̆ jang dôm yơ jơ, đei iŏk jên lei lăi băl. Tơdrong tơ'bôh đơ̆ng dôm lu bơngai bơ̆ jang đơ̆ng pơge hrôih jơ̆ jô̆ jŏk. Lu sư mơn 'bôh kơdih đei tơdrong pơm ưh kơ tơpăt hăm lu sư. Păng kiơ̆ kơ tơdrong juăt kon bơngai, tơdrong 'noh 'bônh kơ hlôh. Mă lei, Yang Yêsu oei roi gah minh tơdrong pơtih gia gah dêh char đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Anih mă tơdrong hơgăt ưh kơ đei đơ̆ng tơdrong jang, mă đơ̆ng tơdrong mơnat ăn đĕch. Kră Yang Sư tơpăt, Sư lăp ưh kơ apah đêl jang, kiơ̆ thoi lu bơ̆n hơmĕng. Kơplah lu bơ̆n hiơt khan tơdrong arih, tơdrong dŏng pơklaih, păng dôm tơdrong pŭn hiôk lăm tơdrong arih gah bơhngol 'noh jơ̆ tơdrong mơnat ăn đĕch. Lu bơ̆n 'bônh dêh kơ huŏng lăm hơđong tơdrong pơtŏ pơting. Yua kơ liơ bơngai 'noh đei lơ hloh dơ̆ng? Yua kơ liơ khul bơngai lui nai wơ̆ pran hloh? Yua kơ liơ tơdrong jang 'noh đei yua hloh, mă khan kơplah sư lăp mơ̆t lăm mir hơmu kơplah 5 jơ kơsơ̆? Kơplah lăng 'bôh minh 'nu 'nhŏng oh bơ̆n đei Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk, minh khul bơngai lui nai wơ̆ pran, dah minh tơdrong jang đei yua hloh kơ đĭ đăng, lu bơ̆n đei 'bôh thoi yơ? Tơdah lu bơ̆n đei ưh kơ hiôk lăm jơhngơ̆m, 'noh ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong hlĭch. Mă lei tơdrong hli tơtăm jơ̆ kơplah tơdrong ưh kơ hiôk lăm jơhngơ̆m jing gar, pơtŏ pơting, na ưh kơ ngeh kơ tơdrong tơpăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Păng 'noh bơih jơ̆ tơdrong mă dôm lu bơngai bơ̆ jang blŭng a lăm tơdrong hơmon đei pơm 'bơm. Lu bơ̆n đei krao arih lăm jơhngơ̆m, bơ̆n 'bôh đe hiôk, bơ̆n kư̆m hơdai hiôk, bơ̆n 'bôh đe sơngon, bơ̆n kư̆m hơdai sơngon. Rôm chăl 12 trong 15. Tơdrong 'noh wă khan jơ̆ kơplah khul bơngai lui nai đei tơiung, inh hiôk chơt nhen thoi kơdih khul bơngai lui bơ̆n đei pŭn. Kơplah tơdrong jang 'nhŏng oh đei pơkao plei, inh băt bơnê kơ Kră Yang thoi kơdih inh đei sơng iŏk tơdrong kĕ jei. Păng kơplah minh 'nu bu pơ̆k huŏng, minh khul đei tơ'bơ̆p tơdrong pơlong lăng, inh ưh kơ dơ̆ng tơ'nguaih dah sek tơlang, na sơngon hơdai păng sư, hơdai krao khan kơ tơdrong pơklaih lu sư. Minh lăm tôm tơdrong anat hloh lăm trong yak năm gah bơhngol ưh kơ trŏ jơ̆ bơ̆ jang, na jơ̆ bơwei jơhngơ̆m trŏ kơplah bơngai nai đei apah đêl jang nhen thoi lơ hloh kơ bơ̆n. Lu bơ̆n ưh kơ bơ̆ jang kơ tơdrong pơư kơdih kâu, dah ăn kơ tơdrong pran tih đơ̆ng tơdrong pơjing kơdih, mă ăn kơ dêh char đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Tơdah minh pah akâu jăn đei pơyom, đĭ akâu jăn gô đei tơdrong ư-ang. Păng tơdah minh puăt đei jĭ, đĭ akâu jăn đei jĭ ngăl. Kôrintô 1 chăl 12 trong 26. Lu bơ̆n kăl kơ minh jơhngơ̆m đon păng hơmrah, wă kơ huay kơ lăp 'bôh tơdrong kĕ jei đơ̆ng bơngai nai jơ̆ minh tơdrong hiôk chơt, na kư̆m lăng tơdrong kĕ jei 'noh jơ̆ tơdrong Kră Yang bơ̆ jang kơ tơdrong jang hơdai đơ̆ng Sư. Athei tơchĕng truh kơ dôm lu bơngai đei bơ̆ jang lăm kơplah 5 jơ kơsơ̆, lu sư ưh kơ alah, mă lei rŏ lăng dôm lu bơngai kră ưh kơ đei jơhngơ̆m pran, ưh pă hơbĕch hơbal, dah mă đĕch jơ̆ tam mă đei jơ năr. Mă khan lu sư jang tŏ sĕt 'biơ̆, mă lei yŏng tơ'ngla oei apah tôm 1 hlak jên, ưh kơ yua kơ lu trŏ kơ đei, mă noh yua kơ 'bok tơ'ngla mir lăng 'bôh tơdrong gĭt kăl lu sư. Yang Yêsu oei bơtho lu bơ̆n khan, lăm dêh char Sư ưh kơ đei minh 'nu bơngai bu đei achăng hŭt, ưh kơ đei bu jơ̆ hơtuch ưh kơ tam, ưh kơ đei bu mă ưh kơ yua, păng rim 'nu bơngai mă jang đunh dah 'nao mơ̆t jang đei ngăl kơ kơdih lăm tơdrong dŏng pơklaih. Yang Yêsu ưh kơ sĭ lăp bơtho gah tơdrong iĕm dim, mă Sư arih tơdrong 'noh. Sư, Tơ'ngla pơjing plĕnh teh, đei kŭp kơ̆l tơ ala, ôp jơ̆ng kơ bơngai pơhrăm, păng kơdih Sư pơma: Kư̆m thoi Inh kon bơngai mơ̆n, Inh jur tơ ala teh âu, ưh kơ sĭ Inh wă chă pơgŏ pơđep đe awih awăn kơ Inh ôh. Inh wă kơ Tơ'ngla Inh kơdih awih awăn kơ đe, păng Inh wă kơ Tơ'ngla Inh kơdih lôch tang huay iŏk lơ bơngai. Mathiơ chăl 20 trong 28. Teh đak lăng anih tơdrong jang, tơdrong pơgơ̆r jơ̆ kĕ jei, mă lei lăm dêh char Kră Yang tơjur akâu kơdih jơ̆ kĕ jei. Teh đak pơma athei tŏk tơ kơjung, Kră Yang pơma athei kŭp tơ ala pơwih pơwăn. Teh đak jet: Inh đei kiơ? Kră Yang jet: Kon hăm 'mêm kơ Inh ưh? Tơdrong hơpơi kơplah oei hơ'lơ̆p đei bơtho inh gah tơdrong 'maih wă păng rơhing, păng tơdrong mơnat ăn đơ̆ng Kră Yang bơtho inh khan arih ưh kơ sĭ ăn kơ akâu jăn kơdih đei lăng 'bôh, mă kŭm ăn kơ bơngai nai lăng 'bôh Kră Yang lăm chăl arih bơ̆n. Ưh kơ kăl kơ pơm hơmet wă kơ đei hơyă, mă lei bơ̆ jang wă kơ tơgŭm pơwih pơwăn păng jang hơdai hăm dôm lu bơngai jang hơdai lăm tơdrong jang hnam 'Bă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ih Kră Yang, Ih jơ̆ 'Bok Kei-Dei păng jơ̆ Yŏng Tơ'ngla kơ chăl arih kon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m băt hiôk chơt hăm lu bơngai đei pŭn, băt ơh sơ'ngon hơdai bơngai tơ'bơ̆p tơdrong truh dah pơ̆k huŏng. Apinh tơgŭm kon, ưh kơ apinh wă kơ đei kơ kơdih akâu, mă lei lui tơpă khan Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla, ưh kơ lăi sơ̆ hiơt kơ tơdrong jang đơ̆ng kon pơlei Sư. Apinh bơtho kon arih lăm đon tơchĕng đơ̆ng minh 'nu bơngai đĭch đam, pơwih pơwăn thĕng hrĕh, 'mêm mơnat đĭ jơhngơ̆m, minh jơhngơ̆m đon lăm tơdrong jang lăm hnam 'Bă. Na gô kơplah năr hơtuch truh, kon gơh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih khan: Ơ đĭch đam 'lơ̆ng tơpăt păng tơnăp, na dang ei bĕ oei hơdai hiôk chơt hăm Yŏng kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă buăl truh hrôih dah đơ̆ng rŏng, mă khan buăl bơ̆ jang lơ dah tŏ sĕt, mă khan buăl 'bơ̆t anih trong blŭng a dah lăp jơ̆ minh 'nu bơngai dơ̆ng tơ rŏng anih, rim 'nu bơngai lăm lu bơ̆n đei ngăl lăm tơdrong proh hơmet khŏm khŏm đơ̆ng Kră Yang. Păng kơplah buăl arih hăm jơhngơ̆m đĭch đam tơnăp păng chu iŏk đon hơla, buăl oei bơ̆ jang tơdrong tih hloh lăm măt Tơ'ngla đei pŭ iŏk pơ̆ng kơđinh yua kơ buăl. Tơdah buăl đei hơpơi wă kơ jing minh 'nu bơngai bu noh, athei băt khan lăm dêh char Kră Yang đei pơm đĭch đam tơnăp păng chu nơ̆r Sư, 'noh bơih tơdrong tih hloh mă buăl gơh jing thoi noh. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.